بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьуьрметлу жемят, къе, иншаллагь, чна вяз ийиз инсанзан гъил ахъа хьуникай, инсанзан рикӀ ахъа хьуникай. Инсанзаз, къенихъ якъин авай, къенихъ адахъ уверенность авай, вичи авунвай хъсан кӀвалахриз килигна, Аллагьза адаз саваб кхьизва, Аллагьза адаз непременно, гьуьрметлубур, ажру, ризкьи артухарзава. Къуръанза Аллагьза лугьузва хьи: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. Куьне вуч расход авунватӀани, яни и расходрикай, Аллагьза ихтияр ганвай расходрикай, Аллагьза ая лузвай, гьалал расходрикай ихтилат къвезва. Куьне вуч расходнаватӀани, вуч Аллагьза рекье ишлемишнаватӀани лугьузва, Аллагьза квез ам хгузва лугьузва, ва Аллагь лугьузва виридалайни хъсан гузвайди я лугьузва. Яни ризкьи гузвайбурукай виридалайни хъсан ризкьи гузвайди я Аллагь, яни гьакъикъатда, гьуьрметлубур, гьакӀни чаз чир хьана кӀанзавайди я, ризкьи гузвайди им Аллагь я, мад ибур уже кьалавай себебар, жезвай кӀвалахар я. Ва гьакӀни Къуръанза Аллагьза лугьузва хьи: بسم الله الرحمن الرحيم. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم. Куьне вуч Аллагьза рекье расход авуртӀани, вуч гайтӀани лугьузва, ам тек са квез лугьузва. وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله. Куьне расход ая лугьузва, ишлемиш ая лугьузва вичин мал-девлет лугьузва тек са Аллагьзан разивилихъ са. Яни тек са Аллагьзан разивал финаватӀа, гьана чна расходна кӀанзава, и чна расходзавай шейэрикай чаз маса шей кӀан хьанвач, кӀан хьана кӀанзавач, тек са Аллагьзан разивал кӀан хьана кӀанзава. وما تنفقوا من خير يوف إليكم وأنتم لا تظلمون. Куьне вуч расход авуртӀани лугьузва, Аллагьза куьн гьам ахгайиз лугьузва, Аллагьза куьн бейкефарзавач лугьузва. Гьакъикъатда, гьуьрметлубур, Къуръанза маса аятра лугьузва хьи Аллагьза: بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا فلنفسه. Ни лугьузва, хъсан кӀвалахар, ни хийирлу шейэр авунватӀа, тек са вичиз лугьузва. Яни им мутӀлакъ я, гьуьрметлубур, им абсолютно. И чахъ итикъад хьана кӀанзава, чна вуч авунватӀани, ам тек са жи петел. КӀанзаватӀа вичӀи кӀвалах хьуй, кӀанзаватӀа, гьуьрметлубур, еке-еке расходар хьуй, амма тек са чан петел я. Вуч я, или Аллагьза чаз гьадаз килигна ажур хгузва, и дуьньяза ризкьи мадни пара хгузва, или, гьуьрметлубур, къиямат йикъана Аллагьза гьадахъ чӀехи саваб гузва. Ну, гьуьрметлубур, масадаз ама жезвач, тек са мусурман, ни гьа кӀвалах ийизва, тек са вичиз жезва гьам. Къуръанза Аллагьза мадни лугьузва хьи: بسم الله الرحمن الرحيم. وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. Куьне вуч Аллагьза рекье расходнаватӀани лугьузва, гьакъикъатда лугьузва, Аллагьзаз адакай хабар ава лугьузва. Яни, гьуьрметлубур, жезвайди туш, чна са шей расходнава, ам Аллагьза гьакӀ атун внимание галачиз, или Аллагьзаз ам чир тахьана. Гьатта, гьуьрметлубур, чна расходнаватӀа, чаз чир хьана кӀанзава, Аллагьзаз адакай хабар ава, Аллагьза, иншаллагь, адахъ кьабулият ажурни гуз, и Аллагьза адаз килигна ризкьин артухарзава, и чаз, гьуьрметлубур, жезва адар, эгер чаз чизватӀа, Аллагьзаз аквазватӀа, чна ам генани масабурукай чин гана кӀанзава. Ибн Масуд رضي الله عنه лугьузва хьи, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Пайгъамбарди лугьузва: لا حسد إلا في اثنين. Расулуллагь صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, пехилвал авач лугьузва, тек са кьве инсанриз, кьве категория инсанриз, гьабуруз пехилвал гьа жезва. Гьуьрметлубур, динда пехилвал им чаз чизва, чӀуру шей я, амма Расулуллагь صلى الله عليه وسلم лугьузва пехилвал кьве инсанриз, категория, абуруз ихтияр ава, абуруз, наоборот, хъсан я. Им хъсан пехилвал я, адаз лацу пехилвал лугьузва. Финбур я: رجل آتاه الله مالا فسلطه على هلكته في الحق. Сад лагьайди, инсанзаз Аллагьза девлет ганва, и гьа инсанза гьа девлет Аллагьзан рекье расход жезва, гьа пул куьтягь жеда, мал-девлет. Яни гьакьза расходзава, гьадаз, гьахьтин инсанриз, гьуьрметлубур, чна пехилвал гъана кӀанзавази. Кьвед лагьайди фима я: ورجل آتاه الله حكمة فهو يقضي بها ويعلمها. Има Аллагьди, гьуьрметлубур, инсанзаз илму гана, инсанзаз гьикмат ганва, инсанза вичин гьикматдиз килигна, вичин акьулвилиз килигна, инсанрин кьула дуьз решенияр кьабулзава, адетлувал твазва, инсанза гьа гьикмат масабуруз чизва. Яни са гафуназ, инсанрин кьула, гьуьрметлубур, зулум тахьун патал, чӀуру кӀвалахар тахьун патал, а инсанза вичин акьулзаз, вичин илмузаз ада гьамиша дуьз решенияр кьабулзава, и гьа илму масабуруз чизва. Яни инсанрин кьула, гьуьрметлубур, гьи алатда акъатнава чӀуру кӀвалахар распространяться тахьун патал, гьа рекьихъ инсанза илму къачуна, и гьабурун зарарзакай гафунихъ, экъуьгъиз, лугьузва, объяснитьриз, инсанза гьа чӀуру кӀвалахрикай маса инсан хъийизватӀа, гьабурузни, гьуьрметлубур, чна пехилвал гъана кӀанзавайди я. Пайгъамбарза, صلى الله عليه وسلم, са кьуна асгьабриз лугьузва хьи: أيكم مال وارثه أحب إليه من ماله؟ Пайгъамбарза асгьабрик суал гугузва: квез, лугьузва, низ пара кӀанзава, лугьузва, вичин вирисрин мал-девлет? Яни رسول الله صلى الله عليه وسلم суал эцигнава: низ квез вичин наследникрин мал-девлет пара кӀанзава? قالوا: يا رسول الله, асгьабри лугьузва хьи: я رسول الله, ما منا أحد إلا ماله أحب إليه. Я رسول الله, чак садни квач, лугьузва, гьахьтин, чаз виридаз, лугьузва, жи мал-девлет пара кӀанзава, лугьузва, чем жи наследникрин. И Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, гьа чӀавуз лугьузва хьи, قال: فإن ماله ما قدم ومال وارثه ما أخر. Гьакъикъатда, лугьузва, вичин мал-девлет гьам я, лугьузва, чалай кьве кӀевнаваз. Яни чал чан аламаз чна расходнавай мал-девлет, Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, ам жез лугьузва. А вирисрин мал-девлет, лугьузва, чна чалай тунваз. Суал гугана вирида, лугьузва, чаз жи мал-девлет багьа я, и Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, баян гузва, жи мал-девлет фима ятӀа ва вирисрин мал-девлет фима ятӀа. Жи мал-девлет, гьуьрметлу жемят, има чна ишлемишнавайди я, амма тӀа жи гъилевай мал-девлет чна ишлемиш тавун, чна тунваз, ам уже жез туш, ам низ я, ам жи этизва вирисриз, этизва наследникриз, гьадаз, гьуьрметлубур. Жабир, رضي الله عنه, лугьузва хьи: ما سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا قط فقال لا. رسول الله صلى الله عليه وسلم вичин уьмуьрдин къене ада вуч тӀалабнаватӀани инсанри, Пайгъамбарза сарахъни ваъ лагьанвач. Яни вуч тӀалабнаватӀани Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, це лагьана инсанри, ада садазни ваъ лагьанвач. Яни има уьмуьрдин къене Пайгъамбарза ваъ лугьузвай, за ваз гузвач лугьузвай ихтилат сарахъни ишлемишнавач, гьамиша Пайгъамбарза, صلى الله عليه وسلم, ганва. Имадан, гьуьрметлубур, эгер Пайгъамбарзан патав са инсан атана лагьанва: заз и шей це, я رسول الله, и шей заз кӀанзава, а Пайгъамбарзахъ ам авач, а чӀавуз лугьузвач за Пайгъамбарза, Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, лугьузва хьи, вач на фулан, гьам гузвай чкадал лагь, я Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, лагьанва и инсанза и шей гурай, я вичи пул гахъ гузва. Яни, гьуьрметлубур, аквазвай чаз хьизвай инсанрин ахъавилик, инсанрин щедростик, амма رسول الله, صلى الله عليه وسلم, ахъавилик садни агакьнавач. Абу Гьурайрат, رضي الله عنه, лугьузва хьи: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайгъамбарза лагьанва: ما من يوم يصبح العباد فيه, гьакъикъатда лугьузва гьар са югъ алакӀна лугьузва инсанрал, лукӀарал алатзава, إلا ملكان ينزلان, кьве лугьузва малаик эвичӀзава лугьузва, فيقول أحدهما, и са малаикди лугьузва хьи: اللهم أعط منفقا خلفا, я Аллагь, ни мал-девлет расходзаватӀа, ни инсанриз куьмекзаватӀа, гьадаз гьерекатна хце. Яни малаикди дуьа ийизва, ни инсанди пул дуьз рекье ишлемишзава, гьахьтин инсанриз малаикди дуьа ийизва, я Аллагь, ни гьабурузни хце лугьузва. Ва кьвед лагьай малаикди лугьузва хьи, فيقول الآخر: اللهم أعط ممسكا تلفا, я Аллагь, ни ганвачтӀа, фима кьимси хьанватӀа, на гьам гьелек хьайи. Яни гьакъикъатда, гьуьрметлубур, алимри гьеле хъсан бетелзак телефай има вуч лагьай чӀал я, сад лагьай лугьузва, адан мал-девлет квахьин лугьузва, кьвед лагьай мумкин гьа инсанзан гьа дуьа акьун лугьузва, кьве жуьре къвезва. Яни, гьуьрметлубур, эгер чна са вичӀи са шей гузватӀа, чаз вуч ава гьана, чаз, има муттафакъун алейгь, имам Бухари, имам Муслим гузва гьадис я, чна са вичӀи са шей гана, и малаикар эвичӀзава, и малаикри жи патал дуьа ийизва. Расулуллагь صلى الله عليه وسلم гьадис лугьузва хьи, Аллагьди лугьузва: «أنفق ينفق عليك». Яни, гьакъикъатда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, Аллагьди лугьузва: вуна расход ая, вуна це ризкьи инсанриз ва вазни Аллагьди гузва. Яни инал гъавурда кьун кӀанзава, эгер чна Аллагьдин рекье расходнаватӀа, чна инсанрив са шей гуьзлемишнава, амма Аллагьди, гьуьрметлубур, награда яз, инсанри гьа кӀвалах авурла вичин патав гьахьтин инсанриз ризкьи гузва. Аллагьди ризкьи виридаз гузва хьи, амма Аллагьдин рикӀ алай лукӀ, гъил ахъа, инсанрихъ къел къвезва, инсанризни, гьуьрметлубур, Аллагьди гьахьтин шей хиве кьазва. Яни Аллагь патал расходзава, инсанрихъ къел къвезва, инсанриз, чуьне расход ая лугьузва, чуьлни расход ийиз лугьузва. Яни има Аллагьдин патав инсанриз награда я. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم са йикъаз хабар кьазва: أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الإسلام خير؟ Фиди ислам хъсан я лугьузва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم жаваб гузва: تطعم الطعام, сад лагьай лугьузва, Аллагь патал тӀям гун, яни Аллагьдин патал, гьуьрметлубур, къенин мусурманрихъ гьа тӀямдин садав тӀуьн гун, садав гьа тӀуьн къачузвай пул гузва, сад лагьай гьа жуьре лугьузва Пайгъамбарди, кьвед лагьай лугьузва хьи: وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف. И кьвед лагьайни инсанди вичиз чизвайбурузни, чин тийизвайбуруз салам гузва. Гьи исламдин Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم тарифзава. Гьакъикъатда, гьуьрметлубур, Расулуллагьди чаз хиве кьунва гьадисда: قال ما نقصت صدقة من مال. Инсанди садакьа ийизвай, инсанди расходзавай вичин мал-девлет лугьузва, ада вичин, ада негьам расходзаватӀа, адан имущество, адан мал-девлет ада тӀимиларзавач лугьузва. Яни муькуь инсанри фикирин эгенза Аллагьдин рекьел расходзаватӀа, зи пул, мал-девлет тӀимил жезва, а Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم чаз хиве кьунва гьадисда, ада адан имущество, мал-девлет тӀимиларзавач лугьузва. Мадни Пайгъамбарди лугьузва хьи: وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا. Ни лугьузва са инсанди масадаз багъиш авуртӀа лугьузва, Аллагьди лугьузва ни багъишнаватӀа, ам тек са хкажзава лугьузва. Иззат гьадаз гузва. Яни, гьуьрметлубур, эгер инсандиз фикир аватӀа, за гьи алат идаз багъишзава, за и кӀвалахар тазва, зун куьмек ийизва, или инсанри къене за къимет аватзава, акӀ туш, гьуьрметлубур. Инсандиз кьисасни къахчуз жезва, инсандиз субутарни гьадахъ жаваб гуз тежезвай моментар фена, гьадан делил элячӀ жезва, но инсандиз вакӀ и кӀвалахар гьа авуна зун патал, за Аллагь патал багъишзава. Я гьахьтин инсандиз вуч жезва, гьахьтин инсан, гьуьрметлубур, Аллагьди хкажзава. Мадни пуд лагьай пункт гьадисда лугьузва хьи: وما تواضع أحد لله إلا رفعه الله عز وجل. Ни лугьузва Аллагь патал вичин смиренность, вичин мягкость, вичин хъуьтуьлвал, вичин сабурлувал лагьайтӀани жезва лезги чӀалаз, къалурнаватӀа лугьузва, Аллагьди адан дережа мадни хкажзава лугьузва. Яни инсандиз, гьуьрметлубур, вичи вич лукӀра хьтин тухузва Аллагьди. Инсандиз вичиз лишний шейэр позволятзавач садахъ галазни. Инсан агъур ацукьна агъур къарагзава, ада, адахъ вуч ава лагьайтӀа, ада, гьуьрметлубур, ам Аллагьди хкажзава. Ам Аллагьди и дуьньязан хкажзава, ам Аллагьди эхир къияматдани хкажзава. Гьадин, гьуьрметлубур, абур чаз пара необходимое качество яни. Са кьван Расулуллагь صلى الله عليه وسلم гьайван тукӀвазва, хеб тукӀвазва. И вуч жезва? Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم хабар кьазва, Аиша дезва: ما بقي منها, хипрекай чаз вуч амукьна лугьузва, قالت: ما بقي منها إلا كتفها. Аиша дезва, رضي الله عنها, лугьузва хьи: я Расулуллагь, чаз а гьайванзакай, хипрекай са шейни амукьнач лугьузва, са уьлуьк патан кӀвачни лопаткай чаз амаз матуз, яни Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم панва, гьа чӀавуз Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, قال: بقي كلها غير كتفها. Чаз лугьузва вири амукьна лугьузва, тек са гьа вичӀи, гьадан кӀвач амукьнач лугьузва Пайгъамбар. Яни, гьуьрметлубур, эгер чна жи мал-девлет Аллагьдин рекье ишлемишнаватӀа, амма квахьнаватӀа лугьузва гьадисда, яни вири Аллагьдиз агакьарнава чна чалай уьлуьк са къанвай мал-девлет, амма квахьзаватӀа, амма вири амукьзаваз я. Асма бинт Аби Бакр, رضي الله عنهما, Пайгъамбарзан, Аби Бакран руш Асмаз, رضي الله عنهما, лугьузва хьи, قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم, заз Пайгъамбарза лагьана: لا توكي, вуна лугьузва ктӀанмир лугьузва, فيوكى عليك, и вуна ктӀанайтӀа, вазни ктӀанзава. Яни и гьадисда ихтилат къвезва, Асмаза йис гьейизва, йис мусурманриз гузва, и Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, гьада йис, амма вичиз герек авайдалай пара тан тавун патал, яни вичиз акъатзавай масад, мусурманриз пайин патал, вичиз гьа патал Пайгъамбарза лагьана лугьузва, и رسول الله صلى الله عليه وسلم гьадис лугьузва хьи, вуна йис ктӀанмир лугьузва, ктӀанайтӀа вуч жезва, ктӀанайтӀа Аллагьзан ктӀанзава. Яни, гьакъикъатда, гьуьрметлубур, эгер чна чпи, чал жезвай шей гузвачтӀа чна, амма ктӀанзаватӀа, гьа чӀавуз Аллагьзан ктӀанзава. Гьакъикъатда, гьуьрметлубур, инсанзав жезва вичи алакьзавай жуьре, вичин дережадиз килигна, вичин мал-девлетдиз килигна, гьа жуьре пайиз, гьа жуьре, гьуьрметлубур, садакьа гуз. Гьадин Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьадисда лугьузва хьи, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьадисда лугьузва хьи, чуьне лугьузва, хотя бы лугьузва, финикдин са пад. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, финикдин са патал хьайитӀани чуьне чуьн къутармишай лугьузва жегьеннемдин цӀукай. Яни финик фин кьадар, гьуьрметлубур. Финик, им са финик я ман. Ну, амма Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم веси авунва, гьадан са пад хьайитӀани гана чуьне чуьн къутармишай лугьузва жегьеннемдин цӀукай. Яни инал чаз гъавурда акьазва, инсанри жезвай кьадар, гьуьрметлубур, вуч Аллагь патал рикӀ ахъайна нефс галамишиз гузватӀа, гьадахъ еке къимет ава. Яни чазни хъсан, гьуьрметлубур, чав фин жуьре, яни жи мал-девлетдиз килигна, жи имандин дережадиз килигна, гьа жуьре садакьадикай магьрум тавун чун чун. Гьа чӀавуз, гьуьрметлубур, إن شاء الله, вири кӀвалахар хъсан жез, إن شاء الله, гьадан баракатдизни инсандин гъил-рикӀ ахъа жезва. Им чна и Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم сунна жамир къене ишлемишна кӀанзава. Аллагьди чаз тавфикь гуй гьадисар, аятар лугьуз ва абурал амал ийиз. والسلام عليكم ورحمة الله.